Ghoer gaq aqyuif aqnyir deuq-anr yawqha navluf dawqshawq puq ma lor-e. Iqnan nar, yawma laqcaer lar paq ghae arnan tiqnan pyeuf mae lor-e. Easter laer aer-eu arnan pyeuf mae. Easter nar aqjeq-anr bae aermawf nga aertaq nar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar gaq-anr bae noeqkeuv bawq-anr bae aerkeuv taq mae lor-e. Iqnan aqduimaf Kalizaq nar smr bawq yawqjawr navluf janrluf-eu lor. Khoernar aqgeu jeq nga aernar, tiq Christmas nyiq hawshuif dzaq-eu maqngeur nar guiqlanq huiq khof-aer nan lor. Nar smr nar Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq bawq-anr bae, heu yawbui smr bui nar aqduimaf Kalizaq deuq aer ma yawqjawr navluf noeqkeuv noeqkeuv-aer janr-eu bawq tiqdeuq pyeuf mae lor-e. Teumirnae tiqghaq lawr nar iqnan nar, ya uv-euq mur puf puf-aer laqkhaq caer caer yaq deuq-anr bae bifnaeq mae lor-e. Ya uv puf heu nar caer lafkhoer khawf ni ya uv puf puf-aer tov bifnaeq laer maqaer taq. Aerkhawf ni heu nar daeflar gar-anr bae noeqmawr-eu gharduq lor. Sanqpaq Yeqsur khawf ni ghofdaef lar lof-aer heu khawf ni ya uv khawf ni daeflar-eu arbar mawrlar-eu ya civ yaq gar nae dovle nya daeflar nya laer heulof ghae baqda mirnae, heulof bi noeqmawr-eu gharduq tiqghaq tiqghaq ya uv ya ner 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 puf puf heulof-aer bifnaeq taef-a lor-e. Yawqjeq-awq laer maqngeur-a. Heu maqjanr maqghae nya laer khawf ni maqngeur-a. Yawqha nav ya puf laer khawf maqngeur-a lor-e. Heu nar yawqha byawq yawqha laqkhaq caer gharduq heulof-aer arbar bimawr lar gharduq janr taef-a lor-e. Maqbi noeqlaeq mawf gharduq heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq ma lor. Iqnan nar, Jarlif tiqdeuq-anr bae ghoe-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Yawhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer-eu, Ngar garma ma, yawtsaq yawdawr hawr nae daef-eu saflar khawf pyeuf ma jeq lor-e. Ngaq-anr maqghoe taf nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq Miqyaer jawrgar maqghof keuvler nya laer aertaq-euq heudeuq-anr bae ghoe-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Iqnan uqdzan aqyuif aqnyir deuq nae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, ghofler-eu garma laer heugar uqdzan taq-awr nae tiqkawv laer ja sawr geuflar ma lor. Ghofler-eu garma. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf dawqdae-awq muir gha-aer tiqgar-awr nav ir-eu taf nar, aqduimaf irkanr ghoflar ngae ghofler-eu garma pov pov-aer ghoflar ma lor-e. Aqduimaf irkanr ghoflar ngae garma ghawqmya kanr danr, ghawqmya paw dzerdzaq nae ghoflar nya paq. Nawr กรุงเทพ ir ngae รถทัวร์ awq jeq-aer ghoflar nya. Nawr lo yawqha yawqha awq ngawr ghoflar nya. Maqngeur nar ฮูบิน khawf jeq nae ghoflar nya mae lor. Nawr jeqha ghoflar mawf, tserma ghoflar mawf khawf. Nar ghoflar garma ghawqmya kanr danr mae yawqha-euq nymr bae ghoflar ngae tiqjawr. Nar iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq heu lor nymr maqngeur nar nymr aqduimaf-eu garjav nga. Aqduimaf-eu nymr heu khawf ni aqdir mar mar ni aer lef nar tiq lar-aer taef-a. Aqduimaf nae tsov-iq taq nymr-eu gar armyanni yajawr aqduimaf tsawrhaqzaq arkhof baw-eu arzir baw-eu baqda mirnae armyav armyav laer tov-aer kavnoeq taq mirnae lor. Tiq ghaq 60, 70, 80 daef keuv taf nar, nawr tsawrmawq mawf-aer maqngeur nar narlar gawrlar nae shir taf nar, aqduimaf nymr heu nymr maqpar yajawr mae. Aqduimaf-eu nymr maqbyav arzir nymr aqduimaf ya ghofler khoer nga laer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr bae laeqhmq naeq taq-euq mqtav nymr khoer pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq. Teu baqda mirnae, iqnan aqduimaf khawf ni garma khoerkanr povmawr nae Miqyaer jawrgar bae tiqnan ya ghofkeuvler ni aqduimaf ya laejae mae lor-e. Garma khoerkanr nar aqgeu kanr nga laer aer-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer aqyawf garma ma laer aer-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr bae ghoe nae maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur garma khoer tiqkanr maqngeur nar, aqduimaf Miqyaer jawrgar maqghofler nya. Aqjox laejae yawqha yawmuiq mr nae ghofler ma aerkhawf ni maqle keuv nya. Yawqha garma yawqjeq-awr ghoe-awr uqduq yawqjeq-awr tanq nae lekeuv ma aerkhawf ni maqle keuv nya. Sanqpaq Yeqsur maqngeur-eu taf nar lor-e. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur tiqkanr taef aqduimaf ya ghoe nga laer aqduimaf hawlar ma lor. Khoer nae ba tsawrhaqzaq-awr nae Miqyaer teu nar yaw-aer mar ghoe-eu gaq lafkhoer jawr nga lor. Miqyaer mirtsaq tanq-awr heu bae-awr boeqboeq luvluv dawqtawvluf bae-awr daef jeq daef jeq yaq har ngeur bae nae bidaef taf nar, tsawrhaqzaq-anr aqkawq bifnaeq-awr nae bi lavsav nga. Aerkhawf ni Miqyaer aernaeq-euq yarkmr khoerkmr Eqdeq yarkmr lafkhoer nae arbawr tiq bawr jav-eu arsiq khoer lor-e, khoer arbawr nyiq bawr khoer bawr bae, nawr arsiq khoer taq dzaq laer aernaeq nga. Nawr arsiq khoer dzaq taf nar nawr yashir taef-a laer lor-e. Arsiq khoer dzaq taf nar yashir taef iqbax anr taef-a laer gar bae tsawrhaqzaq maqnar-aq ni aqdaq-awr nae erwa khoer dzaq-euq baqda mirnae, iqnan shir-eu nargawr aqduimaf-anr nyawq ler taq-awr nae, iqbax-euq nargawr aqduimaf-anr nyawq ler taq-awr nae, aqduimaf yawqha yawqha maqcawba nya ni yashir nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Khoer baqda nae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr bae ghoe-eu loq nga lor-e. Tser lafkhoer Lormav sanqbof 3 yawnyir 23 khawf boftaq-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha navluf iqbax mr-awr nae Miqyaer-euq siqle anqsaer lavcawv-eu mae jeq tiq ghaq taef maqngeur-a de. Aqduimaf tsawrhaqzaq yawqha navluf tsawrhaqzaq-eu siqkeuq taf nar daefle ngae iqbax anr nae, iqbax anr aryoeq baqda nae nawr hawsher tsawrhaqzaq-eu nuima, aqduimaf-eu nuima teu arnavni doer arnavni cawv arnavni haiq-eu nga. Iqbax taef gaq-awr iqbax taef mr mawf-eu tsawrhaq pyeuf mae lor-e. Teu baqda nae aqduimaf yawqha-anr yawqha maqcawba nya. Teu baqda nae aqduimaf Miqyaer nae kaq-ir taq-awr Miqyaer nae maqgawf ler nya maqdzoer ler nya maqtsaq maqdzoer ler nya khoer baqda nae pyeuflar taq lor-e. Khoerlof ghae taf nar tsawrhaqzaq jir ni par laejae ngaq aqjox janr nae Miqyaer nae ghofler nya paq ngaq laer. Khoernar Miqyaer Morseq-anr bae zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq nga lor-e. Zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq-awr nae, tsawrhaqzaq-anr bae bi mrcaw, bimuiq gharduq bi mrcaw ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq khawf ni maqmr caw nya. Khoertav maqngeur, Paqliqsaer deuq, tsawrganr anr deuq nae, 600 kawr dzaeqni, 613 kawr lor-eq, 613 kawr khoer bof-awr nae, par lavlanq-aq siq, khoer jeq taqjanr-eu jeq taqjanr laer. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq janrnya mae laf-aer nar, maqjanr nya lor-eq. Tsawrhaqzaq zanrdawq khofdawq Miqyaer nae taqjanr, Miqyaer nae janr-aer deuq-anr aqduimaf maqjanr nya. Leurler-eu baqda mirnae, khoermirnae zanrdawq khofdawq-anr ghoe nae khawf ni tsawrhaqzaq tiq ghaq Miqyaer jawrgar mawf ghofler keuv nya. Nar, aqgeu jeq-anr par ghoe nga aernar, lawrshaer jeq-anr bae ghoe nga. Khoernae baqnar tsawrhaqzaq teu nar, mrlaeq sharlaeq taf nar, hawq khoeq nyaef-awr nae, yawzaq nyaef-awr nae, saef-awr nae shiq, aqduimaf nae iqbax mr-eu khoer bi yoer, khoer gharduq tsiqshawr gharduq bi yoer dov-awr, pirma-anr bae ghoe-awr nae Miqyaer-anr bae yadzawr gaqler nga lor-eq. Aqduimaf doe tov laer aqduimaf Miqyaer nae tov maqngaeq shawq nya nga. Pirma-anr bae shar shar, pirma-anr tanq shar, pirma-anr tsaf naeq nae, pirma nae Miqyaer-anr bae bi par bi tsaf naeq laer heulof janr nga lor-eq. Teu baqdanae, heu baqdanae, lawrshaer jeq baqdanae jir ni tsawrhaqzaq khawf ni maqmuiq lar nya nga. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu tiqjawr maqtsaev-ir baqda mirnae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr bae yaghoe nga lor-eq. Lormav sanqbof yawhuiq 3 lor-eq, yawnyir 20 lafkhoer aqjox par boftaq-aer nar, Miqyaer-eu myav lafkhoer nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq yawtsaq yawdawr laer maqjawr-a jeq lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, teu zanrdawq khofdawq teu nar tsawrhaqzaq iqbax teu aqjox aqjox mr ngaq laer bisiq lar-eu gharduq pyeuf-eu taef baqda mirnae, teumirnae Miqyaer-eu myav lafkhoer nar, aqduimaf lawrshaer khawf maqnga, aqduimaf zanrdawq khofdawq mr khawf maqnga, teu baqda mirnae tsawrhaqzaq-anr bae maqshawr lar nya. Tiq ghaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya nga. Khoermirnae aqduimaf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae loq nga lor-eq. Sanqpaq Yeqsur nar lawr-eu keuka, muiq duidui-eu, tsaq duidui-eu, byan duidui-eu Yeqsur pyeuf nga. Khoernae nar jeqzaq-euq lawr nga lor-eq. Jeqzaq nae lawr khawf ni har mrlaeq nae ya lawr. Jeqjawr lawr jir maqbaw-a. Aerkhawf ni heu nar tsawrhaqzaq-anr bae shirdan gharduq, tsawrhaqzaq, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu mirtsaq khoertav gar daefle-awr nae tsawrhaqzaq gharduq shirdan naeqle khoer-aq, aqyawf iqbax tiqjeq maqmr-euq, aqyawf nar muiq-eu shawr-eu keuka pyeuf-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae shirdan gaq-a, Sanqpaq Yeqsur nae siqyoer gaq-a, aqdui-aq iqbax gharduq shirdan gaq-a bae, Miqyaer nuikhanr shir nga. Sanqpaq Yeqsur nae shirdan gaq-a Miqyaer nuikhanr shir-awr nae tsawrhaqzaq Miqyaer jawrgar uvlar nya nga lor-eq. Sanqpaq Yeqsur shir nae nar, uqduq tanqnymr lafkhoer saqpar parma daeqkaq taq-awr tsawrhaqzaq maqle anr nyani, pirma tiq ghaq taef le anr le anr bijav saqpar parma-oer ghanrcae kaq nae pav-ir khoer aqjeq mirnae nga aernar, Sanqpaq Yeqsur shirdan dzeur-eu taf nar pirma maqpar lof, lawrshaer jeq maqpar lof ni, saqpar hmq pav-ir baqdanae iqnan aqduimaf dawrcoeni Miqyaer nae guiqlanq shar nya mae lor-eq. Dawrcoeni Miqyaer nae ngaeqcawq nya mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae aqduimaf yawjawr navluf guiqlanq shar nya mae lor-eq. Heu nar, Sanqpaq Yeqsur nae oe-euq guiqlanq aqduimaf za baqda mirnae, Miqyaer-euq dawqpae aqduimaf jawr nya lar-euq ma lor-eq. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 nae 25 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, Miqyaer aqduimaf-anr bae ghawqshaq gaq-eu baqda mirnae lor-eq, aqduimaf-anr bae yawtsaq yawdawr laer pyur maqsawr ni, aqduimaf-anr bae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-euq iqbax tsiqshawr-eu baqda mirnae mae jeq. Sanqpaq Yeqsur-anr bae ghoe-awr nae dzeurlar ngae aqdui ha-awr nae Miqyaer nae nuima paer-euq khoer tsiqshawr gharduq Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr bae yaghoe mae. Teumirnae aqgeu aqkhawf ni khoergar jan taf nar lor-eq, aqdui ha jir ni yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Miqyaer aqduimaf-anr sawr naeqlaf-awr nae aqdui, aqduimaf-euq iqbax Miqyaer yurdzae naeqlaf mae jeq lor-eq. Heu mirnae heu-aq garma tiq khanr danr taef-a. Miqyaer nae tsawrhaq laer bitsaq bidzoerle gharduq, teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bae yaghoe nga, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Nyiq khawr tiq khawr nar, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir mar mar ni mae laer lor-eq. Mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq lor, yawqghaq navluf laer aer-awq. Aqduimaf nuima lafkhoer jir ni Miqyaer sharpov luf mae. Aqsur ghaq nga mar mar ni Miqyaer pyeuf-eu laer, tiq ghaq lawr nar, arbawr uqduq tanq, largawv uqduq tanq, bala nuima uqduq tanq, aqyawfmaf janr khoer jir ni mar mar aernar, yawqbaw saerlu-aer janr maqngeur-a. Aqyawfmaf jir ni Miqyaer aqsur ghaq nga laer, aqyawf-anr bae cawba nya aqgeu ghaq nga laer pov-eu shaq mae lor-eq. Tiq ghaq lawr nar, aqdir mar mar Miqyaer aqduimaf janluf-eu ghaq siqnya-awq. Aerkhawf ni ghawqmya ghaq maqpov mawrnya ni, nuijan yawlaeq maqngeur-eu jeq-anr uqduq tanqtanq-aer, maqngeur-eu jeq-anr bae ghoeghoe-aer jawrluf-eu ghawqmyani jawr-a siq lor-eq. Teubaqda nae heulof janr baqda nae aqyawf Miqyaer-euq dawqpae maqya jawr-eu taef maqngeur-eu, tiqnan sar tiqnan Miqyaer nae ghawq-ir, Miqyaer nae kaq-ir luf mae lor-eq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aer aqyawf-aq mar mar ni ma, ngar-aq aqdir mar mar ni pyeuf ma laer mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 8, yawnyir 31 nae 32 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur Yurdav tsawrhaq-anr bae lor-eq, aqyawfmaf-anr bae aqjox-aer aernaeq nga aernar, Nawr ngaq nae aerdawq lafkhoer yawdaef daefcaw-eu taf nar, nawr-aq aqdir mar mar ni ngaq yaqlanr pyeuflar-awr nae, nawmaf aqdir mar mar ghae jeq khoer aqgeu jeq nga laer siqnya taef-a jeq. Nawmaf aqdir mar mar ni ghae khoer aqgeu jeq nga laer siqnya taf nar, nawmaf-anr bae เป็นไทย laer nga lor-e. Nawmaf-anr bae pyaeqnaeq laf taef-a. Nawmaf-anr bae อิสระ lawr, aqgeu jeq mr mawf sar mawf-eu paf taeq-eu jeq khoer maqjav ni aqduimaf-anr bae puirnaeq laf taef-a laer aermawf-eu jeq pyeuf mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir mar mar ni pyeuf-eu, aqdui ha-awr nae Miqyaer bi tsaq bi dzoerler gharduq-eu sawrkanq pyeuf mae lawr. Aqdir mar mar ni aqdui ha-awr nae Miqyaer bi tsaq bi dzoerler bi of dzoerler-eu, aqdui ha-anr kakhof-eu jeq biza nya ni khoer sawrkanq pyeufluf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr bae yaghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr bae yajan mae lor-e. Lafbui meuq-eu jawr-eu พนักงาน aqyawf ธนาคาร bae lawr, pyur bae, ธนาคาร pyur taq gar bae hawsav-eu tiq ghaq lor-e. Aqyawf รายการ bae lar-awr nae bi hawlar-aq lor-e, TV lafkhoer dovle-awr nae, aqyawf nar-aq ngeubaf gui khoer 20, 30 khof gui byan baqda mirnae, aqyawf ngeubaf teu gui nae lor-e, maqngeur-eu hmq-anr bae nyaef ghaq taf nar, ของปลอม lawr, aqtur hmq-anr bae nyaef ghaq taf nar, aqyawf tiqpov taer yurdov laf nya, heu hmq-aq maqngeur nya laer. Nar-aq cawq ghawqmya ghaq yanqler nae aqyawf-anr bae narhaq mae lor-e, aqjeq mirnae nawr teu nav nar nya le laer, nawr ngeur maqngeur laer teu nar aqjox tsawrtser taq laer ngae tiqjawr aqyawf aqjox aer nga aer taf nar, aqyawf aer-eu, aqyawf-euq tiqzir zir lan ni laer aer-awq. Aqyawf gar mr-eu taf nar pyur teu gui luf-eu baqda mirnae, aqyawf pyur nyaef taeq khoer nar, ของแท้ bae lawr, mar mar ni ghae gar taer ya nyaef taeq-eu mirnae, mar mar ni ghae gar taer yawqnan na nyaef taeq-eu mirnae, maqngeur hmq-anr nyaef ghaq-aer nar siqlar nya jeq, khoer aqgeu taf maqngeur nya laer lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf aryamq smr smr aqgeu maqngeur nga laer maqdzaw-aer-awq-a aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqduimaf Miqyaer heu yawmuiq-aer siqnya-awr, Miqyaer-euq ghaq ngeur mir-a, Sanqpaq Yeqsur-euq aqduimaf janluf-eu aqduimaf Miqyaer mir-a laer siqduq-eu taf nar, maqngeur-eu jeq puq le ngae, maqngeur-eu ghaq Miqyaer heulof-aer dawqmaeq maeq-eu jeq maqtsaq-eu jeq puq le-eu taf nar, aqduimaf-anr khawf ni taf laer siqlar mae. Heughaq ngaeq-eu maqtsaq nya laer siqlar. Teubaqda mirnae, yawmuiq aqgeu jeq-a, yawtsaq aqgeu jeq-a, nawr nyaef iq taq, nawr nyaef iq taq-eu taf nar, tsaq maqtsaq khoer nawq-anr siqlar mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir mar mar ni ngeur-awr, aqdir mar mar ni aqduimaf jan paq ghae-eu, aqduimaf ghoe nya-eu Miqyaer pyeuf mae lor-e. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Iqnan aqduimaf Aqkaqzaq-anr bae aqcawq meuq, aqcawq hawteq-eu khawf ni, aqcawq myav hawteq-eu lawr, aqduimaf meuq maqbeu maqbaw-eu tsawrhaq laer heulof dur-eu khawf ni, tsawrhaqzaq hawteq-eu khawf ni, Miqyaer maqbi hawteq ni, aqduimaf-anr bae cawba naeqlaf-awr, aqduimaf-anr bae aryamq bifnaeq laf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr bae yasiq nya-eu ngaq-euq gharduq nar guiqlanq yawr-aer mar-aer huiq nya lor-e. Ngaq-euq tiqzir lafkhoer nae guiqlanq huiqdzaeq-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdir mar mar ni ghae heughaq-anr yasiq nya-euq khoer pyeufmir-a laer ngar heulof-aer noeq ma lor-e. Sanqpaq Miqyaer-anr bae siqnya-euq lof-aer muiqdzaeq-eu tiqjeq maqjav nya laer ngar heulof-aer noeq-eu baqda mirnae, laqkhaq yawr-aer mar-aer caer nya. Aqdir mar mar ni ghae-euq, aqduimaf-anr bae-euq, aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-eu, aqduimaf-anr gaq-eu, hawr nae aqduimaf gharduq laeqhmq naeqlaf-eu lawr, aqduimaf jawryar laeqhmq naeqlaf-euq, maqbyav zarzir bifnaeq laf-euq Miqyaer-euq ghaq povmawr-eu baqda mirnae, laqkhaq yawr-aer mar-aer caer nya lor-e. Nawr khawf ni ngaq lof noeq paq laer noeq ma lawr. Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr yasiq nya-eu baqda mirnae guiqlanq yawr huiq nya laer noeq paq laer noeq ma lor-e. Nar lafov paw arsaq saq-aer nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer-eu aqyawf nar daef-eu saflar pyeuf ma jeq lor-e. Daef-eu saflar pyeuf-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 25 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, tsawrhaqzaq bi ghofdaef lar-eu ghaq pyeuf ma jeq. Shir-eu nae gar nae bi ghofdaef lar tsawrhaq pyeuf ma. Ngaq-anr bae jan-eu tsawrhaq aqyawf shir-eu khawf ni aqyawf zir par za taef-a laer aer mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur-aq shir-eu jeq nae baeqler-awr, shir-eu jeq-anr baeqler-awr nae, shir-eu jeq-anr nae daeflar-euq mae aqyawf lor-e. Smq nan lafkhoer aer ma. Sanqpaq Yeqsur วันศุกร์ nae nan bi tafsaef taf nar, วันเสาร์ nae nan tiqnan jawr, วันอาทิตย์ nae nan uqshawq pawdzer, aqyawf nar shir-eu jeq nae, haqlo boer nae, aqyawf khoer daeqdzae-awr nar, ghofdaef lar-euq mae lor-e. Khoer nae aryamq lafkhoer yaqlanr deuq ghawqmyani coeqcoeq ir-awr nae Sanqpaq Yeqsur pov-ir laer ir ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur gar maqpar jawr ni, mqtav haer nyiq ghaq-anr gar nuir taq-awr nae aqyawfmaf aernaeq, Nawmaf aqsur-aq pov le le, Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar dzeur mae laer aqyawfmaf-anr bae aernaeq mae lor-e. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu baqda mirnae, aqduimaf lafkhoer noeqtmq jeq javlar-euq ma. Sanqpaq Yeqsur shir gar nae maqghofdaef lar-eu lawnmr-a lor-e. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqduimaf Kalizaq heu nar, mirtsaq khoertav nae ghawqshaq gaq dzaeqdzaeq-eu, ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae dzaeqdzaeq-eu, maqngeur nar laf dzaeqdzaeq-eu tsawrhaq pyeuf nga jeq lor-e. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf sharnoeq-awr saer aqyuif aqnyir deuq, iqnan Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar gar aqduimaf dawqshar shar jaceuq-euq, bawq-iq janr, aqjeq jeq janr, Miqyaer gharduq gar mr-eu ngeur baf heulof lof damq, heu navni laejae-eu, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar gar janrluf lawnmr-aq yawf ngaef pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni tov maqngeur-a lor-e. Sanqpaq Yeqsur nar aqdir mar mar ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf ni ghawqmya ni mawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdaef-aer ngae khawf ni zaqlanr ghawqmya ghaq yamawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khoer nae, Sanqpaq Yeqsur shirgar nae maqghofdaef-aer khoer juq-aq, yaqlanr deuq ghawqmya ghaq aqyawfmaf guvguv-aer caev yaf caev yaf-aer, aqyawfmaf Miqyaer gar maqmr ni caev laer ghae mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar gar yamawr dzeur-eu taf nar, ghawqmya ghaq aqyawfmaf shirgar maqguv ni, Beqtuvluv maf maqaer, Yorhaq maf maqaer, Pawrluv maf maqaer, Miqyaer gharduq gar mr-aer aqyawfmaf-euq zir khawf ni damq peuq damq peuq-aer, shir peuq shir peuq-aer, aqcawq nae bi haeq bi khav gar damq damq-aer aqyawfmaf mr mr laejae duidui mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar maqmawr lawnmr-aq, nawmaf sharnoeq-eu aqyawfmaf khoer aqyawfmaf zir tov damq nae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae de laer, Sanqpaq Yeqsur jan laer, Sanqpaq Yeqsur yaf Kali mae laer aqyawfmaf heulof-aer ngaeq peuq mae laf, aqnyir deuq maqngaeq peuq-a lor-e. Aerkhawf ni aqyawfmaf-euq myav nae mawr nae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar, Sanqpaq Yeqsur mqtav le dav-awr, Sanqpaq Yeqsur of Kali ma laer aer-eu gar aqyawfmaf yagaq-euq baqda mirnae, shirgar maqguv ni, aqyawfmaf khaqduq ni sarkir kamq peuq, Miqyaer-euq garkawv khoer janaeq peuq mae lor-e. Teumirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur garkawv aqdui ha-anr keuvni gaq keuvlar-awr nae, aqdui ha keuvni janluf-eu jeq pyeuf ma lor-e. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq shirgar nae baeqler-eu ghaq pyeuf-awr, aqdui ha-anr noeqtmq-eu gharduq bijav ma lor-e. Sanqpaq Miqyaer-anr bae noeqtmq-eu Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq taf nar, iqnan aqduimaf shir-eu khawf ni aqduimaf parya ghofdaef lar mae jeq. Aqdui-aq shiqshaq jir piluf-eu baqda mirnae, mirtsaq khoertav-eu siq-anr nae tiqnan yashir mae. Aerkhawf ni aqdui-aq saflar par ghofdaef lar-awr nae Miqyaer nae yajawr-eu mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae aqduimaf kakhof-eu jeq za-awr, aqdui ha hawr nae Miqyaer nae bitsaq bi dzoerler-euq nya-euq mae lor-e. Shir-eu jeq-anr nae baeqler-eu hawr nae, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr bae laeqhmq naeq taq ymr ymrma-anr bae aqduimaf yajawr-eu mae. Tser lafkhoer Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 laf yawnyir 1-ir nae 5 lafkhoer gar boftaq, ngar nawmaf gharduq ymr laeqhmq ler-eu ma. Ngar ymr heu laeqhmq-aq taf nar, nawmaf-anr bae sheuqkhof laf le ma laer aer-eu baqda mirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur aqdui ha jawr-eu duq lavsav noeq mae lor-e. Tiqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae mqmaq byav zarzir yajawr-eu gharduq, ymr khoer ymr nga laer-aq, aqdir mar mar ni aqduimaf ymr tiqjawr-iq maqcawv-ir ni zifdan ni, yaw-aer mar-aer khawmuiq-eu ymr, mqmaq maqbyav zarzir-euq ymr pyeuf mae lor-e. Teumirnae aqduimaf khoergar bae noeqkeuv-awr, khoergar bae noeqtmq nae, aqduimaf yawdaef daefkar beu laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur shir-eu jeq nae baeqler-awr, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baqda mirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq laqkhaq caer caer Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu aqcawq-anr khawf ni dzawr gaq-awr, aqcawq khawf ni kakhof-eu jeq zanya ni, aqdui ha aqyuif aqnyir aqdui aqcawq deuq khawf kakhof-eu jeq zanya ni, aqduimaf aqcawq-anr bae khawf tsafgaq naeq-aer-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae kurcawq ma lor-e. Guiqlanq ma lor-e. Yawqha navluf narhaq naeqlaf. Narhaq-awr nae yawmuiq mir-a laer noeq nar khawf ni lafov paw tiqpov toqcav laer khawf naeq-awr, maq ติดตาม ni jawr nar tiqpov khawf ติดตาม naeq lor-e. Nar aqcawq bi gaq mawf-eu tsawrhaq-anr bae jawr nar khawf ni tiqpov cae-awr nae, yawqha aqyuif aqnyir deuq-anr khawf cae naeq-aer nae bi narhaq nya mae lor. Yawqha navluf Miqyaer bosav dzar-ir par-aer mawrdzoer ma lor-e. Guiqlanq ma.